Portinaio, come mai la scala non è pulita? Come dice? La scala non è pulita? Me paio, o me l'à za dito 20 vòtte la scala, poei anâ à vedde se a l'é quella de Milan. Mi no sò, se stesse apreuvo à liatri bisorriæ dormî co-o strasson sotta a scheña e a spassoia inta stacca. Scì, pöi co-e mance che dan, an delongo da scangiâ. Avantei l'é vegnuo ancon o ceghetto. Niente per Santa Rosalia, eh? De là ghe dev'ëse meza xatta de menestron. Diamo un pö unna scartabellata alla posta, ghe n'é un bello muggetto stamattin. Miga pe savei i affari di atri, eh, Dio me n'avvarde a spassoia. E ripasso solo pe vedde se dentro ghe fïse qualche ordigno infernale. Signora Eufrasia, vedova Mangiapane, interno 7. Pövia dònna, pe chi sentisse dî vidoa, me paia, sta gente a l'à za accompagnou eutto. E oua a dev'ëse torna in promissa, a l'à 54 anni. Chissà se i seu parenti ghe daian o consenso, ma dæto ch'a l'à finio l'asilo che l'é pöco. Signor Gambarotta Egisto, geometra, interno 6. Inta calligrafia me pâ de veddila, quella strussetto ch'a ven delongo chì à çercâlo. Semmo inta geometria fin a-i euggi: lê o l'é tondo e quadrato, e la signorina davanti a l'é isoscele e pe derê scalena. Per la gentil signorina Amati Primavera. Che nome sdrucciolevole! Lezemmo un pö cöse o ghe scrive. A te vicino in dolce atto d'amore, suggendo il labbro tuo come ape un fiore. Chissà quante l'é ch'o no mangia, pöveo zoeno, anche lê. Signorina Filomena Scorticati, presso i signori Barbagelata, interno 4: a l'é a serva. Saià o seu galante de seguo. Sentimmo un pö cöse o ghe dixe. Ovunque stongo, sempre t'arricorde. Dallo paese mio giungate baci, abbracce, bacchæ, pugni inta faccia. Venga, venga, desidera? O 'n'à de ceighe l'amigo lì. Scusi, signor portinaio, saprebbe indicarmi a che piano abita quel signore che ha sposato da poco tempo? E devan aveilo portou a-o manicòmio, e seu moggê a dev'ëse a-i bagni. Oh, grazie tanto, scusi. Oh, niente, niente. Oua veddemmo un pö a politica, lezemmo un pö o giornale. Inta Florida un ciclon, e a l'à un spiago int'un bregon. Nella Spagna lievi scosse, ch'a tramina per la tosse. Un piroscafo affondato e l'é negou o vexin de d'ato. Buenos Aires in piena estate, in sce un euggio træ tomate. Triste causa di un riscatto e doman me mangio un gatto. Signor David, ha guardato per l'umidità in quell'appartamento? Uffa, che angoscia, ti gh'ammanchi ti stamattin con la maccaia. Ma come mai che lei è sempre in colera? Ma che colera! Collera, o colera ch'o te vegnisse à ti! Ma parli italiano, che io non comprendo. E o zeneise o no l'é italiano? Parla zeneise ti, gabibbo! Parli italiano, parli italiano. Ah, strofoggio rantegoso! Ah, San Balou immacolou e concepito! Chi l'é che me tegne stamattin? Te l'à ciappâ 'na spassoiada, galanta. Scià se ne vade, brao, scià se ne vade, scià se leve da lì che l'é megio.